ละการยิน ละกายิน จำจากลูกหลานเหลนไป เดี๋ยวก่อนเนอะโยมเนอะ เปลี่ยนแว่นตาให้หน่อย ตัวหนังสือมันหน่อย เดี๋ยว อยู่ในไลน์นะจ๊ะ มีชีพอยู่ถึง 1 ศตวรรษกว่า ชั่วชีวาของพ่อครูคือผู้ให้ รักลูกเต้าเหล่าเหลนหลานปานดวงใจ คอยสอนให้เป็นคนดีมีเมตตา เนี่ย อดีตท่านเป็นครูผู้สร้างไทย เฝ้าตั้งใจ วางรากฐานการศึกษา จนเกษียณอายุราชการมา ใช้เวลาที่เหลือเพื่อสังคม จิตใจท่านชอบบุญทานการกุศล หวังสู่หนทางสุขล้นพ้นทุกข์ขม ในบั้นปลายหวังสบายคลายระทม ด้วยเพราะบ่มไตรสิกขามายาวนาน กาลเวลาหมุนเวียนเปลี่ยนชีวิต เปลี่ยนกายาสถิตแหล่งแห่งสังขาร มีเกิดแก่เจ็บลับดับ วายปราณ พึงพบพานอนิจจังอนัตตา ฝึกปฏิบัติตัดทางโลกยังไม่ขาด ขออนุญาตร่ำไห้อาลัยหา ร่มโพธิ์แก้วสิ้นแล้ว จึงขอลา ภาวนาให้ พ่อครูสู่สุคติ โล่รางวัลอายุครบศตวรรษ นับเป็นเกียรติประวัติจรัสศรี ใช้ชีวิตยาวนานถึง 101 ปี กราบพ่อครูศรีทิพย์พฤกษ์รำลึกคุณ ขอ ความดีของท่านพลันส่งผล บันดาลดลสู่ครรไล รับไออุ่น ทักษิณานุปทานผ่านทางบุญ โปรดเกื้อหนุนเสวยสวรรค์นิรันดร์เทอญ สาธุ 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 และเปิ้นก็บอกว่ากำหนดการทำบุญฌาปนกิจ ของคุณพ่อครูศรีทิพย์พฤกษ์ อายุ 101 ปี เปิ้นตั้งศพบำเพ็ญกุศลไว้ที่วัดบ้านแป้น หมู่ที่ 6 ตำบลบ้านแป้น อำเภอเมือง จังหวัดลำพูนนะ ในระหว่างวันที่ 16 ถึง 20 พฤษภานะ ก็เวลา 19.00 น. ก็ จะมีพระธรรมเทศนา แล้วก็สวดพระอภิธรรม วันเสาร์ที่ 21 ซึ่งก็เป็นวันเคลื่อนศพนะ วันเสาร์ที่ 21 พฤษภา 2565 เวลา 10 โมงนะก็ทำพิธีทางศาสนา 11 โมงถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์ 12 โมงเต็งนี้ เชิญแขกผู้มีเกียรติร่วมรับประทานอาหาร นะ กลางวันกัน 13.00 น. เวลานะ บ่ายโมงพอดีก็เคลื่อนศพสู่สุสานบ้านแป้น แล้วก็ 14 นาฬิกา บ่าย 2 โมง ประชุมเพลิงศพนะ จบพิธี อันนี้ขอบคุณเด้อศรัทธา แม่ครูเปิ้นเขียนกลอนมาเนาะ ก็ไผตี้ปิ๊นลูกศิษย์ลูกหาของ พ่อครูศรีเนาะ พ่อหม่อนครูศรีทิพย์พฤกษ์นะ ก็ไปร่วมบุญกับเปิ้นเน้อศรัทธาเน้อเนาะ ครูบาอาจารย์เปิ้นก็ได้ลุ่มหายตายจากไป แล้วก็ในเวลาว่าเปิ้นเมื่อค่ำเมื่อคืนก็ไปฟังเตสน์ฟังธรรม นะ ไปฟังสวดอภิธรรม จะมีน้ำจิตน้ำใจอย่างใดก็เจิญกันได้นะ แล้วตอนนี้ไปตุ๊ลุงก็จะเอาอันนี้มาว่าก้ำกั๋นเน้อศรัทธาเน้อ เอาหยังตุ๊ ก็ในรายการต่างๆ ก็มี โอ้ มีหลายอยู่นะศรัทธา ครูบาอาจารย์เปิ้นก็ฝากข่าวสารงานบุญประกาศ ก็เป็นการกระตุ้นเนาะศรัทธา ข่าวสารงานบุญครูบาอาจารย์ก็เป็นการกระตุ้น ก็เอาโดนๆ นี้ก่อนเน้อ วันนี้เน้อศรัทธาญาติโยม เอิ้นไปตางหลายดอยก็คือวันที่ 19 พฤษภา 65 นี่นะ ก็เป็นวันคล้ายวันเกิด หรือว่าวันฉลองอายุวัฒนมงคลของท่านพระครูปฏิภาณธรรมทิน ตุ๊ลุงดอยเนาะ แต่ว่านี่ตุ๊ลุงเขาคณะคืนสีขาว พระสงฆ์ที่จัดรายการก็ไปกันหมดแล้วนะ ไปมุทิตาจิต แล้วก็วันนี้เปิ้นจะสืบชะตาหลวงเนอะ ใผจะไปร่วมสืบชะตากับหลวงปู่ก็เจิญกั๋นได้เนอะ ที่วัดพระธาตุม่อนจอมผอ ที่วัดม่อนจอมผอเนอะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ก็ท่านพระมหาสมชาติ ชาตปัญโญ คืนนั้นนี่เปิ้นก็ออกรายการ โอ้ย มีศรัทธาญาติโยมเปิ้นก็ปิ๊นโฮงปิ๊นหามหลวงปู่ ขอปันหอมปันหาย เปิ้นบ่ใจ้ปิ๊นหยังเนอะ ที่ว่าเตียวจองแจงนี่ก็เท้าเปิ้นจะโบ้มหน่อยหนึ่งได้ เปิ้นก็สุขสบายดี มาต้อนรับญาติโยมได้สบายอยู่เนอะ ศรัทธา เปิ้นบ่ใจ้ว่าปิ๊นหยังนะ เอา แล้วก็งานวันนี้ดำเนิน ศรัทธาญาติโยมตังหลาย วันนี้ก็วันตี้ 19 เหมือนกั๋นเนอะ ตางคณะสงฆ์และคณะศรัทธาป้อก้าประชาชนในเขตอำเภอดอยหล่อ โดยเมตตาบารมีธรรมในพระเดชพระคุณหลวงปอท่านพระครูสุนทรธรรมานุโยคหลวงพ่อใหญ่เฮาเนอะ เจ้า คณะอำเภอดอยหล่อ วัดพระธาตุโขงขาว แล้วก็หลวงพ่อท่านพระครูสาธุกิจจานันท์รองเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อ วัดพระธาตุดอยน้อย พร้อมกับเจ้าคณะตำบล เจ้าอาวาสทุกวัดทุกอารามสำนักสงฆ์ เปิ้นจะมีก๋านเฉลิมฉลองเนอะ ฉลองเปรียญธรรม 9 ประโยค เฉลิมฉลอง เปรียญธรรม 6 ประโยค เฉลิมฉลองเปรียญธรรม 3 ประโยค ห้าท่านด้วยกั๋นเนอะ ก่อนอื่นนะก็ขอมุทิตาจิตกับท่านเจ้าอาวาสก่อนนะฮะ ท่านพระมหาญาณสัจจายาโน อันเป๋นเจ้าอาวาสวัดสองแคว ตำบลสองแคว อำเภอดอยหล่อ อันนี้เปิ้นได้ฮับเปรียญธรรม 3 ประโยคเนอะ นะ 3 ประโยค ซึ่งเปิ้นก็สนับสนุนลูกศิษย์ลูกหา ลูกศิษย์เปิ้นได้ 6 ประโยคตุนหนึ่งเนอะ 3 ประโยคตุนหนึ่งเนอะ ในวัดเดียวกั๋นนะ วัดสองแคว เปิ้นเป๋นกู้แฝด ตุ๊อ้ายนะ ในตุ๊อ้ายนี่ได้หกอะ แล้วก็ตุ๊น้องได้สามนะ โอ้ แสดงความมุทิตาจิตด้วยเนอะ แล้วก็แถมสองท่าน นะ ก็ท่านพระมหาชาญชัยธรรมเมธี อันนี้เปิ้นอยู่วัดคันธวาสทุ่งปุยนะ อันนี้เป๋นนักเทศน์โตย แล้วก็ได้เล่นเปรียญธรรม 9 ประโยคเนอะ แล้วก็สามเณรเปรียญก็คือสามเณรพงศพรปู่สวน อันนี้ก็ได้เป๋นเปรียญธรรม 9 ประโยค นะ ในวัน สามเณรพงศพรนี่เปิ้นอยู่ตี้บ้านหนองลั่ว อยู่วัดหนองลั่วนะ เปิ้นก็ศึกษาฮ่ำเฮนมาเป๋นสามเณร เป๋นนาคหลวงเนอะ ศรัทธา แล้ววันนี้นี่เปิ้นจะแห่กั๋นนะ พักต๋อนบ่ายนี่เปิ้นจะแห่กั๋น ตั้งตุ๊นขบวนแถวปู้น ตี้ว่าก๋านอำเภอ ดอยหล่อเนี่ย แห่กั๋นมาในรถเนาะ เปิ้นจะมีขบวนแห่กั๋นมา แล้วก็มาจัดตั้งแห่เตียวแห่เดินแหม ตี้โฮงเฮนสามหลัง แห่กั๋นเข้ามาตี้วัดพระธาตุโขงขาวเนอะ ศรัทธา ใผจะไปหื้อช่อดอกไม้ ช่อแบน ช่อกำลังใจ๋ ช่อปัจจัย มุทิตาจิตพลอยยินดีกับท่านมหาตังหลายเนี่ย เปิ้น ไปปู๋จาความเปียรเปิ้นเนอะ ศรัทธาเนอะ โอ้ เฮนมหาเนี่ยมันจะห้ามดีนะ ห้าตุ๊นกั๋นเนอะ หกตึงตุ๊ลุงก่ะ โห ตุ๊ลุงได้มหาหยัง ก็มหากรุณาธิคุณ เปิ้นจะแห่กั๋นเนอะนี่นะ ใผบ่ได้มาก็ดีเนี่ย ท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม เปิ้นจะถ่ายทอดเสียงตั้งแต่บ่ายโมงเป๋นต้นไป นะ อันนี้ก็คณะสงฆ์อำเภอดอยหล่อเนอะ ศรัทธาเนอะ ใผจะไปมุทิตาจิตก็ขอเจิญได้นะ เอา งานต่อไปวันตี้ 7 มิถุนาก็เจิญรวมทำบุญสรงน้ำพระธาตุ แล้วก็สืบชะตาหลวงแบบล้านนา ตึงวัดตึงบ้านเนี่ย วัดดอนชื่น ตำบลดอยหล่อ เขต 2 อำเภอดอยหล่อเนอะ ท่านพระครูมานะสุทธิกร เจ้าอาวาสฝากประกาศมาวันตี้ 7 ปู้นเนอะ วันตี้ 7 มีหลายตี้เนี่ย บ่ว่าจะเป๋นวัดดำดิบหลวง วัดตาตุ่มนะ แล้วก็วัดสะปุงน้อย พดไปแถววัด แล้วก็บ้านฮุ่งอะนะ พระเจ้าสะเหล็มหวานด้วยนะ หลายตี้ ก็ขอเจิญร่วมกิ๋นร่วมตานกั๋นได้นะ งานต่อไป ศรัทธาญาติโยมตังหลาย วันตี้ 22 23 เจิญรวมทำบุญสรงน้ำพระธาตุและรอยพระบาท วัดพระพุทธบาทตากผ้านะ อำเภอป่าซาง ในวันแรมเดือนแปดแฮมแปดค่ำนะ ก็คือศีลหน้าเนี่ย วันตี้ 22 23 เนี่ยเนอะ ศรัทธาเนอะ ใผจะไปรวมสรงน้ำพระธาตุตี้วัดพระบาท และวัดสองแควด้วยเนอะ วัดอาจารย์ญาณะด้วยนะ มันตรงกั๋น วันตี้ 22 23 วัดพระพุทธบาทตากผ้านี่ก็เปิ้นจะจัดแบบใหญ่เหมือนกั๋นนะ ศรัทธานะ เปิ้นก็บอกว่าใผจะเป๋นเจ้าภาพสังฆทานชุดละ 1,000 ก็เจิญกั๋นได้เนอะ แล้วก็ใผจะไปฮ่วมบุญตานขันข้าว ขันละ 50 บาทนะ ก็จะมีกาดหมั้วคัวแลงด้วยนะ เปิ้นจัดนะ กาดหมั้วคัวแลง ใผจะไปซื้อไส้อั่ว ซื้อห่อหนึ้งก็ได้นะ และเปิ้นมีแสดง การแสดงศิลปะวัฒนธรรม มหรสพสมโภชโตยเนอะ นะ ที่วัดพระพุทธบาทตากผ้า และวัดสองแควโตย เอางานต่อไป ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายนะ งานต่อไปก็คือ กำหนดการประชุมเพลิงศพ ท่านพระอธิการจำนงขันติทโร หรือว่าตุ๊ปี้คำเนอะ อดีตเจ้าอาวาสวัดชัยชนะ หรือว่าวัดปวงสนุก ตำบลประตูป่า อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะ เปิ้นจะมีขึ้นในวันที่ 21 พฤษภานี่ ก็เปิ้นจะได้อาราธนาศพนอนปราสาทเมรุใหม่ แล้วก็ทำบุญกันไปตึงวันตึงวัน จนถึงวันที่ 28 เนี่ย ประชุมเพลิงศพเนอะ 28 พฤษภานะ ฉะนั้นศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ใผจะไปฮับเป๋นเจ้าภาพสังฆทานชุดละ 1,000 บาท หรือว่าแจ้งความจำนงจะไปเปิดโฮงทานไอติมก้าน้ำก้าข้าวน้ำโภชนาหาร ก็ติดต่อได้เนอะ ในวัน ที่วัดปวงสนุก หรือว่าวัดชัยชนะนะ งานประชุมเพลิงศพ พระอธิการจำนงขันติทโรนะ นี่ก็ขอเจริญพรขอบคุณกับพี่อ้ายจอมยุทธสองแผ่นดิน ข้อมูลฝากประกาศมาเนอะ พี่อ้ายก็ฮอมสังไปชุดหนึ่งละ 1,000 บาท วันนี้เราเนี่ยเรือทัวร์ โห เรือโทเนาะ คณิต บารมี เปิ้นฝากประกาศมา ก็โรงพยาบาลอาภากรเกียรติวงศ์นะ ฐานทัพเรือสัตหีบ เปิ้นก็จะตานผ้าป่าเนอะ เปิ้นเป๋นการที่ว่าจัดซื้อเครื่องมือแพทย์โตย แล้วก็สมทบทุนในการสงเคราะห์สงฆ์อาพาธผู้ยากไร้โตยนะ เปิ้นจะทอดวันที่ 19 วันเนี้ยนะ ที่โรงพยาบาลอาภากรเกียรติวงศ์นะ ปู้นจังหวัดชลบุรีปู้นนะ ฝากประกาศมานะ วันที่ 23 พฤษภาเนอะ 65 นี่ก็ตางวัดศาลา ตำบลน้ำแพร่ อำเภอหางดง โดยเมตตาบารมีธรรม ในหลวงพ่อท่านพระครูโชติสุวรรณสอน ท่านเจ้าอาวาส พร้อมด้วยคณะศรัทธาวัดศาลาทุกหอหลังคาเรือน เปิ้นจะมีการจัดงานครบรอบ 3 ปีในการมรณภาพของครูบาเจ้าอินตากตปุญโญเนอะ หลวงพ่อท่านพระครูพิพิธปุญญาภิรักษ์นะ เวลา 9 โมงนี่ พระสงฆ์ที่นิมนต์มาก็จะได้สวดพุทธมนต์ธรรมนิยามสูตรเนอะนะ ก็คือว่าเปิ้นจะจัดใหญ่พอง เปิ้นครบรอบ 3 ปีแล้วนะ ครูบาเปิ้นมรณภาพนะ ใผจะเป๋นเจ้าภาพโฮงทานสังฆทานก็ติดต่อได้ที่หลวงพ่อท่านพระครูโชติสุวรรณสอนเนอะ 23 23 พฤษภา นะ ก็ไปกินไปทานรวมกันเนอะ หรือว่าจะไปฮับสังกับหยังก็ติดต่อได้ที่พี่นานโหน่ง พี่นานเจริญ ฝนขาวก็ได้ 9 ถึง 10 เออ ก็เดียวกันเนอะ อันนี้ก็ข่าวสารงานบุญ วัดดงนิมิตรนี่ข้อมูลมันหายไปเนอะ จะได้ถามพ่อเลี้ยงถานำกำกันเนอะ พ่อเลี้ยงถา วัดดงนิมิตรน้ำดิบน้อยนี่ เปิ้นจะมีการทำบุญ ในการสรงน้ำพระธาตุแล้วก็บวงสรวงพ่อบ้านนะ ในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระอาจารย์พิเชษฐ์สิริพัทโท รองเจ้าคณะตำบลน้ำดิบเนอะ วัดเจ้าอาวาสวัดดงนิมิตรนะ น้ำดิบน้อย พ่อหลวงแสวง สราวุธ หานขว้าง หรือว่าเปิ้นมีพ่อหลวงใหม่แล้วบ่ฮู้เนอะ ตุ๊ลุงก็บ่ฮู้นะ เปิ้นจะมีงานขึ้นเนอะ วัดดงนิมิตรนะ สรงน้ำพระธาตุแล้วก็บวงสรวงพ่อบ้านนะ เปิ้นจะมีมหรสพด้วยเนอะ ประกวดฮ้องเพลง แล้วก็มีซอของทวัดเมืองเถินโตย มีมัจฉา และแข่งกลองหลวงโตยเด้อ ทูพีเอ็ม เจ้าพ่อดงนิมิตร มีแข่งกลองหลวง การแข่งกลองหลวงนี่ก็ปุดโตคนเต็มวัดแล้วเนอะ เปิ้นโหมกันมาตุ๊ดมามื้อน่ะ แข่งกลองนี่มีมามื้อแล้วนะ ก็ไปฟังกันเนอะ ที่วัดน้ำดิบน้อย ดงนิมิตรนะ เอ๊ะ จะถามพ่อเลี้ยงถากันเนี่ย วันที่หยังแต๊ก่อนวัดหลวงเนาะ ก่อนวัดหลวงนะ นะ ก็โทรถามพ่อเลี้ยงถามครับ งานต่อไป ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายนะ งานต่อไปก็จะมีวัดอันนี้เนอะ วัดบ้านปางนะฮะ วัดบ้านปาง วัดบ้านปางนี่ก็โดยท่าน ครูบาพระปลัดวินัย อภินันโท เจ้าอาวาส เปิ้นก็จะมีงานเนอะ ศรัทธาเนอะ เปิ้นว่าเจิญร่วมทำบุญถวายสรงน้ำอัฐิธาตุของครูบาเจ้าศรีวิชัย แล้วก็ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานเนื่องในงานบำเพ็ญ กุศลครบรอบนะ วันชาตกาลของครูบา 144 ปีแล้วเด้อ ถ้าว่าครูบาเปิ้นมรณภาพไปนะ จะมีอายุอยู่ 144 ปี ของครูบาเจ้าศรีวิชัย ณ วัดบ้านปาง ตำบลศรีวิชัย อำเภอลี้ จังหวัดลำพูนเนอะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 6 ถึง 10 มิถุนายนนะ เดือนหน้านี่กะ ก็เปิดการอบรมวิปัสสนากรรมฐานโตย วันที่ 11 นั้นเป็นวันแต๊ของเปิ้นเนอะ วันคล้ายวันเกิดของครูบาเจ้าศรีวิชัย เด็กชายอินตาเฟือน หรือว่าเด็กชายฟ้าร้องนะ เกิดมาวันนั้นน่ะ ฟ้าฮ้องฟ้าค้าง ปอแม่ปอควายนะ ก็ใส่จื่อว่าเด็กชายฟ้าร้องนะ วันที่ 11 นั้นก็เปิ้นจะมีการถวายสรงน้ำอัฐิของครูบาเจ้าตลอดวันเนอะ งานนี้ก็โดยเมตตาบารมีธรรมครูบาอาจารย์นะ ซึ่งก็ประกอบไปโดยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนนายก เจ้าคณะจังหวัดลำพูนนะ ซึ่งก็เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ แล้วก็มี ท่านพระครูอินทยานวุฒิคุณนะ พระครูอินทวุฒิคุณ เจ้าคณะอำเภอลี้เนอะ วัดบ้านกลางเนาะ แล้วก็มีท่านพระครูอุดมคุณวัฒน์ เจ้าคณะตำบลศรีวิชัย วัดแม่ปอกนะ แล้วก็มีท่านพระครูปลัดวินัย อภินันโท เจ้าอาวาสวัดบ้านปางเนอะ แล้วก็มีท่านพระสุเวชจิรวัฒโน อันนี้รองเจ้าอาวาสวัดบ้านปางเนอะ ศรัทธาญาติโยม หมายความว่าวันที่ 9 10 11 ก็ไปรวมทำบุญกินทานกันที่วัดบ้านปาง งานนี้ก็ตุ๊ลุงได้รับนิมนต์จากครูบาวินัย ก็จะไปร่วมบุญด้วยนะ เปิ้นว่ามาวันที่ 9 10 11 เนอะตุ๊ลุงนะ ไปปิ้นเจ้าปอนว่า เจ้าปอนยังหมุน ไปกู้ปี๋อะ แล้วก็ตั้งโควิดมาบ่ได้ไปนะ ก็ไปปะปอครูโอ่นพู้นน่ะนะ ปอครูโอ่นก็ไป แล้วก็หลายๆ ท่านที่เปิ้นจะไปร่วมบุญ โอ้ คนหลายเนาะ ศรัทธา ไปกินไปทานกันเด้อ ที่วัดบ้านปาง วันที่ 11 นะ เป็นวันเกิดของครูบาเจ้า เอา แล้วนี้ต่อไป ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายนะ ขอบคุณแม่จาด้วยเนอะ แม่จา ศรีเพ็ง บ้านห้วยทัง เปิ้นก็ฝากบ่าแขว้ง บ่าเคือ พริกหนุ่ม หน่อผักละ หน่อผักละ จีนนี่มีเนอะ ขอบคุณแม่จาเนอะ แม่จา ศรีเพ็ง เปิ้นก็เปิ้นโทร มาอยู่นั่นน่ะ เปิ้นก็ปิ้นโฮง เดี๋ยวนี้ก็พระเณรวัดพระธาตุดอยน้อยก็เริ่มนักมาเนอะ กาพระเณรนี่ก็ 10 ตุ๊นแล้วเนาะ ตุ๊ห้า เณรห้า แล้วก็โยมดำ 10 ปลายกันเนอะ อยู่กันถึงวันนี้นะ แล้วก็บาดแจกโควิดนะ ขออภัยสุมาเด้อ ตั้งแต่โควิดมีนี่ก็มันแจกปิ่นโตนะ ทำอาหารกัน แล้วก็ ตังขยม แล้วก็ศรัทธาเอามาสูงพองอากาศนะ ก็วัตถุดิบก็สำเร็จก็แม่จา ก็ตักตังลายกันเนอะ ศรัทธา ขอบคุณแม่จันเนอะ เออ ดักไปแล้วว่ะ เออ ตังใดดักหมดเนอะ เออ ดักก็ไหลหาเนอะ ขึ้นปอดมก็ได้เนอะ แม่จัน เออ ถ้าดักได้ก็ตุ๊ลุงสแตนบายตังหลังเนี่ยนะ ของอันวัดปุ้นน่ะ ที่น้ำบ่อหลวง ก็ดักไปก็หา แม่ครูทองคำ ที่วงคำ ฟังอยู่เจ้า จากเสาหิน ศรีบัวบาน แล้วก็มีเจรพีพันธ์ ก็ฟังอยู่ อาจารย์นิพนธ์ คนโคราช ได้ตักกันมามื้อน่ะ อาจารย์นิพนธ์นี่ไปอยู่วัดพระธาตุดอยสะเก็ด ไหว้สานะครับเนอะ แม่ครูลาวัลย์ กุยคำ ขอบคุณเด้อกลอนดีๆ นะ สดุดีของปอครูศรีเนาะ ทิพย์พฤกษ์เนาะ ท่านเจ้าอธิการวิชาสุจินโนนะ เจ้าคณะตำบลโมงน้อย เจ้าวัดวัดป่าตาดเนอะ ไหว้สานะครับเนอะ แล้วก็ปอครูสุทัศน์ กันทวังค์ด้วยนะ ปอครูเฮา แล้วก็แม่สุทัศน์ ดีมูลด้วยเนอะ จากทุ่งปีเนาะ แสนพรหม ปอหลวงมงคล มูลชีพ โดย ไหว้สาตุ๊ลุงครับ ฟังอยู่ อันนี้อยู่หนองเงือกเนอะ เจริญปอนเนอะ อันปอหลวงโรยเนาะ พี่ใหญ่ใต้โหเฮา แม่เดือนเพ็ญ ทิมหว่าง จากหนองห้า น้ำบ่อหลวง ตะวาเปิ้นก็ไปนะ แม่จันเขา แม่อำมาลาเขา แม่กันดาเขาเนี่ย เปิ้นไปรถทำการหนึ่ง ก็แม่หลวงสุมา ลังกาพิน อันนี้เปิ้นอยู่ป่าห่าเนอะ ป่าห่า ตำบลเมืองจี ปอศรี โอ้ ปอศรี บุญศรีญาณะ มาแล้ว พี่น้องเมืองฝาง แม่อายกันเนาะ เจ้าชายก้าวเผ่าจากแม่ทา ฟังอยู่ ร้านพัฒนันเนอะ โยมพัฒนันแซ่พัน หรือว่าโยมพัฒนัน วิจิตรไพศาลนะ เจริญปอน แม่หลวงสายฝน จันทร์กุณะ จากหนองผาขาว พี่น้องหลายปิง คุณโยมพี่ยุพิน หอมมาลา ปี้น้อย อันนี้เปิ้นอยู่แม่โยกเนอะ หน้าศาลากลาง กลางเวียงเจียงใหม่ แม่ทองคำ พรหมมินทร์ ฟังอยู่แม่แตงปู้น เอิ้นไปตามป้อครูเด้อเด้อ ป้อครูอ้วนนะ เปิ้นว่าฝนตกอยู่นะ แม่จงดี โอ้ หลวงบ่าป่วยเนอะ แม่จงดีเนี่ย หลวงป้าไม่ใช่ป่วย หลวงตาป่วย เออ ก็เดียวกันเนี่ย เดี๋ยวไปโทรมาเถอะเนอะ อ่านไลน์ แม่จงดีจากเมืองฝาง เจริญปอนเนอะ แล้วก็ โอ้ ท่านพระอาจารย์อรุณ ชุติปัญโญ อันนี้ก็วัดพุนเนอะ วัดอันโสภณาราม ลูกศิษย์ของครูบาตุลุงทองนะ แม่ศรีดาจากเวียงป่าเป้าเนอะ ก็เจริญปอน นะ ได้โทร ได้ตักมาทางไลน์ ขอโทษโยมด้วยนะ ตุลุงกดวางว่าเปิ้นโทรมาจากไหนนะ เดี๋ยวก่อนเนอะ ลองโทรถามมาก่อน โยมเปิ้นโทรจากไหนมา เจ้ากดวางไป เจริญปอนประตังคุณแม่สมจิต เมืองจีใหม่ ด้วยแม่นีเขาฟังอยู่เนาะ แล้วก็ตังแม่ปอมมะลิ แม่บัวลอยเขาก็ดี น้อยหนานทหารเก่าก็ดักไว้นะ โทรกันมาพร้อมกันเด้อ นะ ต่อไปก็จะเปิดสายนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ช่วยกันอู้เนาะ เปลี่ยนบรรยากาศอีกคำหนึ่งนะ ศรัทธา ตุลุงก็จะได้เปิดสายพอ ว่ามีไผฟังพองจ้าอี้นะเนาะ เดี๋ยวก่อนเนอะ มีไหนอะ โทรมาที่เบอร์ 089-955-6506 เนอะ เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้า เอาเลย เจ้า แปดแฮมแปดค่ำ ขอรอดมาเติง ถวายเจ้าเติงพระพุทธเจ้า เป็นวันสำคัญของพุทธเจ้าเฮา อัศวินเจ้าปู๋จา ปฏิบัติกั๋นหมู่เฮาศรัทธา กิ๋นเจกั๋นหนา ปู๋จาพระเจ้า กิ๋นของแป งๆ ขานต้องแล้วเนา ออกมาตะเจ้าน่าจะเหมือนกั๋น ตุลุงยองเฮาเปิ้นก็จัดสรรหมดตี้เหมือนกั๋น อดสันวันเดียว ของกิ๋นลำๆ อันตี้เหนียวๆ อดเอาวันเดียว กิ๋นเจเลยเจ้า ไปลืมกั๋นเน่อ ป้อแม่แก่เฒ่า อัศวินเจ้าปู๋จา แปดแฮมแปดค่ำ ป้อแม่ศรัทธาปฏิบัติปู๋จา กิ๋นเจกั๋นเจ้า เจ้า กำยองวันละกำนะเจ้า วันนี้กำว่าเม็ดนะเจ้า ภาษาไทยแปลว่าแอบหยิบเอานะเจ้า ไหว้สาเจ้า เออ เม็ดนี่มันมีมาเก่าแล้วแม่เนาะ เม็ดอะ เม็ดทั้งกันเลยนะ เม็ดกับวันลักษณ์นะเนาะ เออ แต่วันอาถรรพ์มีบูชา แต่กึ๊ดไหนก็ได้ ขอบคุณแม่น้อยเด้อ วันถวายพระเพลิงพระพุทธเจ้านะ แปดค่ำนี่นะ เจริญปอน นมัสการเจ้า เออ แม่ครูกะ แม่ครูเจ้า โอ้ แม่ครูลาวัลย์มาแล้ว กราบขอบคุณตุลุงจัดหนักเนอะ ที่ช่วยอ่านคำสดุดีป้อครู มีที่พึ่งพอ แม่ครู ถ้าเปิ้นผิดนะเจ้า นั่นกะ นั่นกะ เออ วันนี้เจ้าก็จะ คณะครูก็จะได้ไปเคารพศพ อ่ะกะ อ่ะกะ แล้วก็วันที่ 20 คืนวันที่ 20 นี่ อันท่านพระครู อภิวัตร เดี๋ยวเปิ้นจะไปเทศนากับ เปิ้นจะไปในนามของคลื่นสีขาวนี่กะ แล้วก็ อ๋อ เปิ้นจะไป เจ้า แสดงธรรม กราบนมัสการเปิ้น ฟังธรรมเปิ้น นี่เมื่อพระครูทวีเปิ้นก็ไปแล้วเนาะ แม่นแล้วเจ้า เต็มอกเต็มใจเจ้า อาจารย์เขาเนี่ย โอ้ เต็มใจแท้ๆ เปิ้นจ้างอู้จ้างจานะ คุณบุญคุณกรรมนะ เจ้า เปิ้นบร รยายธรรม เปิ้นว่าทุกโอกาส เปิ้นฮ้องว่าทุกเพศทุกวัยฟัง โอ้ ทุกรุ่นเนาะ สารธรรม ครอบคลุมหมดอะเจ้า เต้กะ เต้กะ โอ้ สุดยอดเจ้า พระครูก็ไปเขียนกลอนน่ะเนาะ เขียนประวัติ เออ เรื่อง เปิ้น ประวัติเปิ้นน่ะ โอ้ ภาษาไทยเนาะ โอ้ เปิ้นเกิดสองสี่หก สี่อะเนาะ โอ้ สมัยนั้นเงินเดือนเท่าไหร่เนาะ 100 200 อันนี้ว่า 100 200 ก็ได้ 4 บาท 5 บาท สาวปั่นไฟยังมีรายได้นักเลยครู โอ้ ประชาช น โด ขอบคุณตุ๊ลุงจัดหนักนะ เจ้า เจ้า สาธุ สาธุ เจ้า ขอบคุณแม่ครูโตย สาธุ เจ้า ขอบคุณแม่ครูโตย ตี้เขียนมา ตุ๊ลุงก็ว่าไปคุกคักไปหน่อยนะ ลืมสองลืมกันนะเนี่ย เพราะว่าตุ๊ลุงมาอ่านหนังสือจ้าเนาะ อ่านหนังสือจ้า เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่จันเจ้า อ๋อ แม่จันเนาะ แม่จันป่างิ้ว หลายค นนักเนาะ หลายคนนักเนาะ ดีมาก แม่จันป่างิ้วมาแล้ว สาธุเน้อ จ้า บุญฮักษา เปิ้นก็อยู่ไกลกาดด้วย เออ 089 9556506 เจริญปอน ครับตุ๊ลุงนัน โอ้ ปอนนันอ้าย ปอจานแพะโป่ง เออ โอ้ ดีเนาะ อยู่ อายุเปิ้นน่ะ ปะทู I love you อ่ะ เปิ้นเอามาตานน่ะ เปิ้นกวาดรถดีโท เออ แพะโป่ง แพะโป่ง เออ โอกาสหน้าจะมาแอ่วกันเด้ โอ้ ยินดีต้อนรับเด้อ เออ โอ้ โอ้โธ่ ปอนนันบ่สบาย เปิ้นรวยโมง เปิ้นรวยโมง ยินดีหลายๆ เด้อปอนนันเด้อ เออ เนี่ย อันก่อนนิดหน่อยเนาะ มันจะยาว มันยาวอ่ะ เออ หน่อยเดียว เอาเลย อันทรัพย์สิ่งของเงินทองเจ้าเจ้าตายบ่ได้เอาไป กรรมนั้นหากแท้เป็นแน่เดียวใจ จักตายด้วยไปสู่ในโลกหน้า คนเฮามนุษย์เกิดแก่เจ็บตาย หาที่สบายที่ไหนบ่ได้ มัจจุราชจักกรรมนำมาใกล้ จักตายบ่ได้บ่ฮู้ กินทานอย่างนั้นทำบุญหลวงหลาย จักได้สบายเกิดสุขไปหน้า เกิดสุขไปหน้า สวัสดีเด้อ โอ้ ขอบคุณปอนนันเด้อ โอ้ สาธุ สาธุ โอ้ วันนั้นกำลังสรงน้ำในห้องเยือกอยู่ เอ้า มาปิ้นไฟแล้วเบลอปิ้นมาปอนนันอ้าย ตัวก็ปิ้นตัวเขียวพองสุมาเนี่ยปอนนันเด้อ วจีกรรมัง เจริญปอน นมัสการเจ้า ยายพร ร้องวัวแดง ยายพร ฟังเจ้าแล้วเนาะ เจ้า เดี๋ยว ฟังชัดเจนดีเนาะ ฮะ ฟังชัดเจนดี เจ้า ฟังไปติ๊กติ๊ก เออ ทีนี้เราฟังธรรมะ เออ มันคือเราฟังธรรมะ ตุ๊ลุงก็ฟังจนจบกะ เปิ้นโทรเข้ามา เปิ้นอวยพรหื้อตุ๊ลุง ตุ๊ลุงดอยเฮา วันนี้ก็วันสำคัญ วันเกิด Happy Birthday เปิ้น อวยพรหื้อเปิ้นกะเด้อ เออ เปิ้นได้อยู่ดีมีสุข ว่าตุ๊ลุงไปมัดมือเปิ้นแล้วนี่ ว่านะ ตุ๊ลุงไปมัดมือ มัดกูตุ๊นน่ะ นะ ตั้งแต่พระครูสุเมธไป ขอบคุณ ว่าหันไปเบิ่งอะ ว่า เจอนะ ว่า เออ ขอบคุณยายพรเด้อ บุญฮักษาเด้อ ผู้ก็มาอยู่ ผู้ก็มาอยู่ เจริญปอน นมัสการ ครับ โอ้ หลวงพ่อกฤษมาแล้ว ปางโมกข์ ปางโมกข์ ปางโมกข์ครับ ไปบิณฑบาตแล้วครับ โอ้ ไปเช้านะ ไปเช้านะ ไปเช้าครับ หลวงพ่อกฤษ 4-6 โลไปกลับ อ๋อ เออ นมัสการครับ ปางโมกข์ ปางโมกข์ เออ โมกข์เนาะ ปางโมกข์ อ่ะ ขอบคุณครับ ไหว้สานะครับ นมัสการนะหลวงพ่อนะ นะ เจริญปอน กราบไหว้สาธุตุ๊ลุง อ๋อ นี่แม่สีทอนก็เนี่ยนะ แม่สีทอน อันนี้หนองบัวไชยปราการมาแล้ว หนองบัว ฝนตกกะตุ๊ลุง มีฝนเหรอ มี ว่าไอ้กำว่าตกอะ บ่ตก เจเจเปิ้นรายงานอยู่ ตอนนั้นตุ๊ลุงอยู่ปู้นน่ะ อยู่เป้าว่ะ ว่าไปเป้าอยู่ ฝนตก อยู่ป่าเป้า ห้องนี่นะ ฝนตกมันสั่นเลย เออ เดี๋ยวนี้อยู่แม่ของแล้วนะ เจ้า อ๋อ เออ เดี๋ยวมาทำบุญแม่เนาะ เจ้า อ๋อ เดี๋ยว ทางเฟซ ทางไลน์นี่แหละ ทางเฟซนี่แหละ อ๋อ ดีกะ ดีกะ ฟังทางเฟซ ทางไลน์ก็ดี ชัดเจนดีเนาะ ชัดเจนดีเนาะ เจ้า ดีแล้ว ดีแล้ว ขอบคุณแม่สีทอนเด้อ เจ้า ไหว้สาเจ้า สา เออ ปอสมจิตก็ข้าได้เบอร์ของปอหลวงประพันธ์แก้วเก๋ว่า ไม่ได้ถามเบอร์เด้อ ปอสมจิตเนอะ เจริญปอน ไหว้สาตุ๊ลุง มาอีกแล้ว ติดตามรับฟัง แต่เช้า อ๋อ ปอหนานประเสริฐเนาะ เออ ไปม่วนไปครับเนาะ คติสอนใจดี ปอหนานประเสริฐ เออ หน้าแดงหน้าน้อยนั่น เอา ตกเข้าไปลง มันตกครับบ่ ตก ตกมาแล้ว ตกมา เอ้ย ครับ ไปกับเหมือนกัน ครับ มันต้องมา สีหนาว ทอดครับ สีหนาวทอดนะลุง ก็ขอบคุณปอหนานหลายๆ เนอะ ครับ กำลังใจตุ๊ลุงเด้อ ขอให้ตุ๊ลุงได้อยู่ดีมีสุข อายุมั่นยาวครับ ได้มีโรคภัยเบียดเบียน ให้มันคง ได้มีผมผู้ผมใช้แก่ โอ้ คนสุดท้ายด้วยครับ สาธุ ขอบคุณปอหนานหลายๆ ปอจาน เอิ้นไปตางงานปูนด้วยเนอะ ปออาจารย์ปีหนานป่าแดดด้วย วันนั้นเปิ้นก็มาทำบุญเนาะ พี่น้องโบกบอนเขานะ แม่แรง ศีลแล้วนี่มาทำบุญที่วัดพระธาตุดอยน้อย งานบุญสรงน้ำพระธาตุ เจริญปอน สาธุ โอ้ วันนี้มาเจ้าแน่ บุญตัน บุญตัน เดี๋ยวบุญมี เดี๋ยวบุญปันจะมาละ อันนี้ก็ ตลอดนั่นเนอะ ป่าไร่ ป่าไร่ เจดีย์สามยอด ครับ เออ สามยอดนะ หลังใจตุ๊ลุงเนอ ขอบคุณเนอะ ปอบุญตันเนอะ ครับ ไหว้สา สาธุ ปอเล่งบุญตันนะ 60 ผู้ใหญ่ตี้ตุ๊ลุงเคารพนับถือน้ำท่านหนึ่ง เอิ้นไปตางปอสวัสดิ์ด้วยเนอะ ปอสวัสดิ์นันล่า หรือว่าปอดำนะ วัดน้ำดิบลง อันนี้ก็ 60 ผู้ใหญ่ตุ๊ลุงเหมือนกัน หลายๆ ท่าน เอิ้นไปตางปอครูศรีนวลแก้วสุขด้วยนะครับเนาะ เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุงยอง แม่อยู่ไหนแม่ โทรมาจากบ้านนันทาราม อำเภอฝาง อ๋อ แม่ แม่หยังก่อ สมศรี ศรีวิจิตร ฮะ แม่สมศรี ได้ยินเสียงกบเขียดฮ้องก่อนนะ เออ แม่สมจิตเนาะ ได้ยินก่อ เออ ได้ยินอยู่ นี่นะ น้ำนอง น้ำท่วม เออ นันทาราม เออ น้ำท่วมนันทาราม บ้านนี่ก็ท่วม แม่สม กองเดินออกไปก็ไม่ได้ นันทารามฝางเนาะ เจ้า แม่สมจิตหรือว่าสมศรีก่อ ฮะ ฮะ แม่สม ฝนตกแม่ ได้ เออ สี่ห้า โอเค วันนะ เออ เจ้า สาธุ อาหารมาจาก เจ้า ท้องฟ้า เย็นๆ เดียว เจ้า สา ธุ สาธุ สาธุ ฝาง ฝางมาแล้ว อ้าว สายต่อไป 102 เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่พิมพ์มา เจ้า แม่พิมพ์ ตั้งแต่เช้าแล้วเจ้า แม่พิมพ์ป่าแดดเนาะ เจ้า ป่าแดดในเมือง โอ้ ดีละ ดีละ แม่พิมพ์ ชัดเจนดีเนอะ ชัดเจนดีเนาะ ว้าว โอ้ ขอบคุณแม่พิมพ์นักๆ เด้อ เจ้า บุญฮักษา เจ้า เออ ผู้ก็มาให้มันอยู่ วันพุธนี้เทศน์ธรรมเนอะ อันนี้ก็เจ้าภาพก็มีแม่ ป้อสมศักดิ์ แม่เพ็ญ ขาวเตี้ยนะ แล้วก็ไพรทำไง เจริญปอน กราบไหว้สาครับ โอ้ มาแล้ว มาแล้ว ป้อน้อยบุญปัน โอ้ ฟังหาอยู่เด้อ เออ ป้อน้อยบุญปัน ฝนตกก๊ะป้อน้อย วันนี้คืนนี้บ่ตกเฮ้ย แต่ว่านี่ก็วันเข้าคือลูก โอ้ เออ เออ ก่อน เดี๋ยวนี้ก็ตกของเราอะ ไป จังเลยรอพุ่นละก็ เออ เออ ได้คิวแล้ว ได้คิวแล้ว เออ เออ มันนั้น เจเจว่าเปิ้นตกจะหลายว่ะ เปิ้นโทรรายงาน โอ้ ตุ๊ลุงมีวัดตะพอไหมจ๊ะ เออ วันนั้นว่าอยู่ปุ้นอยู่กาแล้ว เจเจมันรายงานอ่ะ อ๋อ วันนี้ เอาวันนี้ปิ๊กมาแล้วกะ เออ ปิ๊กมาแล้ว มันจะได้นอนดู วันนี้มีงานที่ในอำเภอ เดิ นทางปลอด เดินทางปลอดภัย ตัดสินใจอ่ะ เออ เอา ไหว้สาครับ โอ้ ขอบคุณป้อน้อยเนอะ สาธุ สาธุ ป้อน้อยบุญปันมาแล้วเนาะ อันป้อถาวรแม่สันเนอะ กันตุ่นสีเตี้ยนะ วันพุธก็จะเทศน์ธรรมของเจ้านะ กับแม่เพ็ญ ขาวเตี้ย สาเจ้าตุ๊ลุง เออ ตั้งได้จ้า แม่สาวรักษ์เจ้า ชัยปราการเจ้า อ๋อ แม่สาวรักษ์เนาะ มาแล้ว เราฟังตุ๊ลุงอยู่นะเจ้า ชัยปราการเนาะ ชัยปราการ เจ้าหมู เจ้าหมูมาแม่ของหมดแล้ว อันนั้นก็ชัยปราการเหมือนกัน เจ้า เออ เออ ชัดเจนเลยเนาะ แม่แ อวแม่ของนี่แล้วเจ้า เอ อ เปิ้นจะไปตาน 100 วันก็ เจ้า แม่เปิ้นน่ะเนาะ เออ ปิ๊กวันใดบ่ฮู้ ก็ว่าเนอะ เจ้า ยัง สาธุเนอะ แม่เนอ ะ เอา ไหว้สานะเจ้า ส าธุ สาธุ เอิ้นไปตางป้อครู ป้อครูไพบูลย์ หมอศาสตร์เนี่ย รูปหล่อตลอดเนอะ อันนี้ก็ อัน บ้านปุ้ง บ้านปุ้ง ปุ้งชัย ตาไลเด้อเนอะ เจริญปอน ครับ ไหว้สาครับ โอ้ สายบุญมาแล้ว สามเณรเอาหลัก นิมนต์ครับ ครับ โอ้ อานิสงส์การอ้อย โอ้ เอาถือว่าเปิ้นได้กินจนครบ พระอรหันต์ พระปัจเจกพุทธเจ้า แม่นน่ะ เปิ้นได้ฉัน ตึงหมดตึงมวล ดกขนาดว่าน้ำอ้อยสองลำ โอ้ น้ำอ้อยลำเดียว ลำเดียว น้ำอ้อยลำเดียว น้ำอ้อยเปิ้น ลำแรกนั้น ครับ ลำแรกนั้นเปิ้น พระปัจเจกพุทธเจ้ารูปนั้นเปิ้นฉันไปละ แถม แถมลำนึ่งดก อันนี้นี่กุ้ม หรือว่าเลี้ยงคนตึงเมืองเนาะ โอ้ ฟังแล้วก็ได้คติดีเด้อ ก็ได้เศรษฐีอยู่เนาะ ในที่สุดก็ได้เศรษฐีด้วย ขนาดว่าป๊อปปี้จะแปลงร่างเทวดาพระอินทร์ แปลงเรียบร้อยเป็นปราสาทเจ็ดชั้น โชติกาเศรษฐีอะเนาะ ครับ ได้ชื่อว่าโชติกาเศรษฐีดูเนาะ อันนี้อานิสงส์นะ จะไปว่าย่อยๆเนอะ ศรัทธาญาติโยมเนอะ ครับ ฟังตะกี้แล้วเนอะ ฟังตั้งแต่แรกๆนะครับผม ขอบคุณพระอาจารย์เน้นหนักๆเด้อ ว่าก็โมนเด้อ ผู้ต้องการ โอ้โห ฟังเรื่องงาน น่ารวมญาติ น่ารวมญาติตะวานั่นนะ เออ ผู้โตฟังมาโดยต่าง ครับ พอคือฟังโดยกันมาเนี่ย โอ้ กัดอกเหมือนกันเด้อ เนี่ย ความโลภเนาะ ครับ ความโลภครับ โลภ เอาเข้าไปได้เนี่ย สักอย่าง ตัวเก่าก็ตายด้วย ก็ตายกับไปย่อมมันหรอก โอ้ ไป ดีเด้อ ย่อมมันหรอก ครับผม โอ้ ขอบคุณพระอาจารย์เน้นหนักเด้อ โธ่ ครับผม มาสร้างสีสันกับคืนเฮาแต๊ๆ เปิ้นใส่อารมณ์ เปิ้นว่าหยัง เปิ้นโมนแล้วอัน เปิ้นพากย์ด้วย เป็นคนเฒ่าก็ได้ เป็นสายัณห์ก็ได้ เจริญปอน เจ้า เจริญปอน ไหว้สาเด้อ ไหว้สาเด้อ แม่อยู่ไหน ลุง แม่ดวงดีน้ำลัดปะกะเจ้า เออ แม่ดวงดีเนาะ จ้า แม่ดวงดีบ้านน้ำลัด เออ ค่ะ บ้านแม่ใจ จอมทอง ตุ๊ลุงออก ขึ้นมา 3 โมงละ เออ ดีแล้วกะ ดีแล้วกะ พุกออกอยู่ พุกก็ฟังเพลงเด้อ จ้า ขอบคุณแม่ดวงดี ฟังตวยหลับตวยนะกะ ใครหลับก็หลับนะกะเด้อ มันเป็นรายการวัดใจของตุ๊ลุง มาตื่นมาเดี๋ยวนี้จ้ะ โอ้ แล้วหั่นน่ะเด้อ โอ้ เอาเปรียบเปิ้นเนี่ย เปิ้นตื่นเด้อ เจ้าเปิ้นโทรยังติดอ่ะ แม่ตื่นมาติดปุ๊บเลย แม่ดวงดี เจริญปอน แม่พลอยเนาะ แม่พลอยอะ แม่พลอยบ่อสร้างอะเนาะ แม่พลอย แม่พลอยบ่อสร้าง แม่พลอยอาบน้ำเนาะ อาบน้ำมนต์ แม่พลอยอาบน้ำมนต์ เจ้า มีอยู่คนเดียวเนี่ยแหละ เออ ใส่ชุดแม่พลอยอาบ มันละมีน้ำ สรงน้ำนักหรือเปล่าเนาะ เออ แต่กะ ก็ลุงเนี่ยบ่ค่อยออกอะ ก็ออกกะ วันนี้ก็พุกก็มา ไม่รู้มา ไปหาทั้งวันน่ะบ่ออกอะ เออ ถึงวันหน่อยรายการเปิดดูว่าก็ เฮาก็ฟังท่านนะ อัดเปิดเนาะ เตรียมทำ เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ ถ้าว่ายังใดวันหลังนี่จะขอเบอร์บัญชีธนาคารนะเจ้า เออ ก็ว่ากันหลังไมค์ก่อนเด้อ ก็ว่ากันหลังไมค์ เบอร์นะ เบอร์ธนาคาร เบอร์บัญชีเนาะ เพราะว่าเผื่อวันไหนจะโอนตังค์ไปพร้อม ขอบคุณแม่พลอยนักๆ เด้อ บ่อสร้างกลางจ้อง นึกถึงสายบุญท่านตุ๊ลุงมานิตย์อยู่แล้วก็ วันนั้นโทรไปเพิ่นก็บ่าฮับ เพิ่นกราบนักเนาะ อ๋อ อ๋อ แม่นๆ เปิ้นจะมีประเพณีเด้อ โอ้ แต้มได้กล่าวได้ห้องของตุ๊ลุงอะ แต่กะ เจ้าค่ะ ตุ๊ลุง มานมัสการ นะเจ้า สา ธุ สาธุเนอะ วันนั้นนะ ว่าปะได้ยินน่ะ เออ เออ คืองานหลวงพ่อมานิตย์อะ 30 พฤษภาเด้อ 30 พฤษภา เดือน 8 นะ เดือน 8 ทางคณะสงฆ์ฮ้อมบุญนี่เปิ้นจะมีงานสรงน้ำพระธาตุสำนักสงฆ์ แล้วก็คณะศรัทธาสำนักสงฆ์ฮ้อมบุญจะมีงานประเพณีสรงน้ำพระธาตุเนอะ เปิดอุดอนุรักษ์ประเพณีอันดีงาม พระสงฆ์พิธีเก้ารูปเนอะ เจริญพระพุทธมนต์ แล้วก็ไผจะเป็นเจ้าภาพสังฆทานชุดละ 500 บาทได้เนอะ ติดตาหรือว่าตามเจตนา หรือจะเป็นเจ้าภาพโฮงทาน ก็เดินเชิญได้เนอะ โฮงวัดมี 28 วัดเนอะนะ อันนี้หลวงพ่อมานิตย์แต่ก็ลืมไป สุมาเด้อหลวงพ่อเด้อ ผมจะประกาศแถมเนาะ เจริญปอน ชุด ละ 500 บาท ไหว้สาเจ้า หรือว่าตามเจตนา แม่อยู่ไหน หรือจะเป็นโฮง ที่จะมา จะต้องนี่ เจ้า เดิน อ๋อ ปานีกะ โฮงวัดมี ปานีอะ 28 วัด เจ้า นะ อ๋อ มาละ ปานี จากท่าตุ้ม เจ้า อ้าว เจ้าเนาะ เจ้า ท่าตุ้ม อ้าว ขอบคุณนะพี่เด้อ แม่เด้อ เจ้า ถ้าเฮาโทรมานี่เฮาต้องปิดวิทยุกำนะ อันมันจะเสียงสะท้อน เจริญปอน ไหว้สาครับตุ๊ลุง เออ ปคนอะ ครับ ปอนานปัน โอ้ ปอนานปัน เสียงมันปคน ปูคัน เออ มาแล้ว ปอนานปันอินมาก ใจเนอ ปอนานปัน ฟังแต่แหลมตุ๊ลุง ตุ๊ลุงทองออกห้วยเจ้าละ โอ้ พูดตื่นเจ้าแต่ เออ ท่า ท่าดอนชัยเนาะ เออ ไหว้สา โอ้ ขอบคุณปอนานเนอะ สาธุ สาธุ ปอนานนี่เปิ้นเป๋นปอจารย์โดย ลูกเปิ้นก็เป๋นตุ๊เจ้า เป๋นพระครูกั๋นนะ ปอนานนี่เลยได้ไหว้ ได้ไหว้ลูกอะ พอเป๋นตุ๊เจ้า เจริญปอน เจ้า กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง ไหว้สาพี่นะ เจ้า ฟังตุ๊ลุงเมื่อตี 3 ที่นี่มา เป๋นว่าหลับไปเนี่ย ก็มันกล่อมหลับลูก ฟังธรรม มันต้องเจอเนี่ย เออ เจ้า ตุ๊ลุงนี่กล่อมหลับดีแท้นะ เป๋นหยัง เป๋นหยัง ฟังตวยหลับตวย มันเป๋นรายการวัดใจ เจ้า เออ เพราะว่าเนี่ยน้อยนะเจ้าน่ะ เอาเลย เจ้า ที่เล่าเรื่องเมียกันตอนนั้นเจ้า กิ๋นนักกล้ำไป หัวปอปุ๊ศูนย์บุญ มาแฝงตาฝุ่นเจียวเข้าต่างออกกลาง เก็บกำเก่ามาลืม จนปอลืมหน้าลืมหลัง ติเมียตัวเก่า หาว่าบ่งาม อีห่าเขี้ยวดำ มึงยัง แก่ กิ๋นนักกล้ำไป มาเดินเซแก้แล ตี้บ่าดีแว่กะแว่ บ่ฮู้ปิ๊กมัน ปิ๊กตอง ลูกเมียอยู่ตางบ้าน พากั๋นนั่งท่ากะห้อง ก็อีน้องสมปอง บ่ปิ๊กเข้าบ้านสักเตื้อ บ่ฮู้ว่าไปจะใด บ่ลางไปหลับเฮียนอนเฮีย หลับจนปอเบื่อ บ่ฮู้ว่าไปจะใด เป๋นผัวเมียกั๋นแล้ว จะได้หื้อตุ๊กข์ใจ ขอหื้อมีความอาลัย เกรงอกเกรงใจเมียพ่อง กิ๋นเหล้าแล้ว ลืมเมีย หื้อเขาเพี้ยมาเหียก่อน ถ้าว่าปออีน้องไปลักเมาใผคนใด ปิ๊กเข้าบ้านก่อนเต๊อะ จะไปนอนเฮียบ้านใผ บ่าเดี๋ยวนี้อัน บ่าเดี๋ยวนี้หนอจาย มันอันตรายโรค เอดส์ เอกนอตุ๊ลุงเนาะ เออ ขอบคุณแม่สายพินเนอะ เจ้า ขอบคุณนอตุ๊ลุงเนาะ คำถามคำสอน ฟังโดยหลับโดยเจ้า กราบไหว้สาเจ้าตุ๊ลุงเจ้า สาธุ แม่สายพินกัลยาเนอะนะ เปิ้นตุงสารดอนใจ 22 มิถุนาก็ปู้นเนอะ ตี้วัดพระธาตุดอยหล่อ เปิ้นจะสรงน้ำพระธาตุประจ๋ำปี๋ ปี๋นี้ก็จัดใหญ่อยู่ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง โอ้ สายแน่นอะละเนาะ ติดหลุดติดหลุดนะเจ้า แม่หยัง แม่หยัง อยู่เนอะ จากลำปาง แม่น้อยอุตุดีเจ้า เป็นไรนะ น้อยเจ้า แม่น้อยอุตุดีเนาะ เจ้า ฟังแต่ตี 3 ก็แล้วเจ้า เออ ฟังบุญญาวาสเนาะ เจ้า ฟังบุญญาวาสชัดเจนดีเจ้า ลำปาง โอ้ ดีแล้วกะ โอ้ บุญญาวาส กำลังมาโทรเป็นสายแรกเนี่ย บุญญาวาส หรือว่าเปิ้นเปิดค้าอีก เปิด เปิดเจ้า เปิด แม่น้อย เปิดตลอดเลยเจ้า แม่น้อยเป็นตัวแทนเนอะ นี่นะ ไร่นาน้อย เจ้า เจ้า ไหว้สาเนอะ ตุ๊ลุงเนอะ สาธุ สาธุ เจ้า ไหว้สาเจ้า สำหรับอันวัดพระบาทตากผ้านี่ก็วันศีลหน้านี่เด้อศรัทธา ใผจะไปไหว้ไปสารอยพระบาท สรงน้ำพระธาตุ ไปปะบารมีธรรมอาจารย์ไมตรีนะ คเวสโก ตุ๊ลุงไมตรีเนอะ เปิ้นก็อยู่พระบาทหั้นแหละ เจริญ ตุ๊ลุงอุดตวย พระมหาวุฒิพงษ์ตวย เจริญปอน ข้าพเจ้าเจ้าตุ๊ลุง แม่สมภาดา เจ้า วางแต่เจ้าแล้วเนอะ แม่สมภาดา เจ้าเก็บประทาน แม่ย้อยสันทรายมาแล้ว แม่ย้อยสันทราย ตุ๊ลุงเนาะเพื่อน ต้องว่าหลายพอเนอะ น้ำพอเต้าเฮ้ย อ๋อ ตกหนัก ตกหนักเนี่ย เจบอกว่า กาม กามนี้ เห็ดถอบจะหามดินเอาละตุ๊ลุงอะ เออ เห็ดถอบแปงเนาะ ลิตร 300 ปลายกว่า ลิตร 350 บอก โอ้โห กินควายกิโลละ คือเห็ดลำหล่อหน่อลำรส แต่มันลำนะ เห็ดถอบเนี่ยมันลำนะ กำลังใจตุ๊ลุง สาธุ สาธุ เจริญปอน เอิ้นไปตางพี่น้องเมืองฝางแม่อายตัวเนอะ ตางฝุ่น ฝุ่นตกก่ออีน่ะเนาะ ป้อสมจิต เข้ามาใหม่ เข้ามาใหม่ ป้อเกตเขาเนี่ย ป้อเกต ป้อเกตทิยะ เจริญปอน ไปค่ะ เจ้าตุ๊ลุงนาม อุ้ยอินเนาะ จ้า เออ อุ้ยอิน โอ๊ย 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 เจอหมดติดอะ แม่สาบสะเมิงเนี่ย ตัวแทนพี่น้อง แล้วก็ โอ๊ย ตายแล้วตุ๊ลุง เออ โทรมาก็บ่เป็นหยัง โทรมาเต๊อะ ตุ๊ลุงเจ้าหวานเนี่ยเนาะ กำลังใจตุ๊ลุงอยู่เนอะเจ้า ขอบคุณอุ๊ยอินเนอะ อายุ 80 ปี อุ๊ยอินก็เป็นตัวแทน 82 แล้วนะ 82 ละ 82 แล้ว โอ้ เจ้า 82 โอ้ นี่แหละ เจ้า ขอบคุณเนอะ กำลังใจตุ๊ลุงเนอะ ตัวแทนเนอะ ตัวแทนพี่น้องสะเมิง สายนี่มีอุ๊ยอินเนี่ย คนเดียวน่ะ 82 แล้วอะ เจริญปอน สายแน่นจังอะเด้ ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง มาแล้ว ปิ๊กถึงบ้านกี่โมงวะ เต้าเดียวกันนะกะ 5 โมงแล้วกะ มาถึง เออ อันนี้ก็ 5 โมงไป ตุ๊ลุงฟ้าวมาเข้ารายการว่ะ ตุ๊ลุงมาถึงก่อนหน่อย อ๋อ ไปส่งแม่นางอยู่นี่ เออ แต่กันเนาะ เออ ดีอะ เอาไปแต่ว่ามันมีฝน เออ มีฝนแล้วคนก็หลายเด้อ มาดูตางนะ เออ แล้วบ้านเฮาแหละ เขาว่าตกวันค่ำ ผมว่า โอ้ แต่กะเจเจรายงานนะกะ ออกบ่ายโมงนี่เนาะ สักหาลงมากๆ นี่ น้ำออกเต็มถังบรรทุกนี่ วันนี้ก็ไปปะกันงานบุญหั้นว่าแม่ ที่วัดพระธาตุโค้งขาว ไปตวยท่านพระครูพุ้นน่ะ กินข้าวตอนแล้วก่อน ตอนงายนี่เปิ้นจะเอาเครื่องไปตั้ง เอาเครื่องถ่ายทอดนะกะ ทุกคนก็อีจัดหนักนะ เอาหลาย วันนี้นะ กะ ป.ธ.5 ตุนก็ได้ ป.ธ.9 ป.ธ.3 ป.ธ.6 เป็นอำเภอโดยรอบนะ แต่มากันหมดอะ หลวงพ่อใหญ่เป็นเจ้าภาพเก่าโด นายอำเภอเขาเอามาหมดอะ เออ เราเคยมีเนาะ โอ้ หาได้ยากอะ ป.ธ. ความเพียรยากอะ มหานี่มันต้องใช้ความเพียร ต้องอัตถบาลีอะเนาะ ตั้งอกตั้งใจเนี่ย ตั้งใจก็หลายปีอะ ที่ เออ ไป นั่นน่ะ ตุ๊ลุงก็ได้มหากรุณิโกไปอะ อันนี้มาเอาตั้งยอดนั้น เออ มหาวิบากอะตุ๊ลุงอะ มหาเสน่ห์ต้อยปวดสายอยู่กันลูก เออ ได้กะ อินดูนะ ใครฮับกู้สาย อย่างท่านมหาว่าน่ะ อินดูเปิ้นแต่ละมันติดสายหนึ่งก็มาสายหนึ่งเนี่ยนะ พยายามนะ ใช้ความเพียร ติดไปสองสามรอบ เออ หลุดหมด น่ากะใครฮับไปกู้สายนั่นแหละ อาจารย์นี่เนอะ ขอบคุณ ไหว้สาเนอะ อาจารย์เนอ สาธุ สาธุ โธ่ แม่จันเขาว่าเปิ้นเอาเพลนไปนะ เอ้า มันโทรเลนไปด้วยอะ ปะโธ่ ตุ๊ลุงกินจุบกัดนี่ เจริญปอน นมัสการเจ้า ฮั่น คนอารมณ์ดี แม่จันสม หลังกาดแม่สาว เจ้า โอ้ แต่ว่านี่ขอสุมาเตยเนอร์ ถ้าเป็นหยัง ที่ว่าอัน ฟัง หูถ้าจะเพี้ยนไป ฟังท่านอาจารย์พระครูวันก่อน เขาว่าอัน เปิ้นได้เก้าประโยคสองตนเนาะ ห้าประโยคตนหนึ่ง แต่เปิ้นได้หกประโยค สอง ตนพี่น้องที่ได้สามประโยคนั่นนะ เออ เออ อ๋อ สุมาอภัยเตยเนอร์ ยกหม้อข้าวต้มเปิ้นลงเนาะ สุมา เออ ไม่เป็นหยัง ก็ตุ๊ลุงก็ประโยค 10 วันนี้ เจ้า ขออภัย ขออภัย เป็นหยัง เปิ้นว่า อโหสิ ตึงหมู่ตึงวัน เปิ้นจะว่าเฮา ฟังแล้ว อโหสิ เจ้า ก็ยังว่ากะแม่ ตุ๊ลุงอ่องว่า ก็เดี๋ยวไปไหลไปนั่นเด้อ ก็เดี๋ยวพระครูเปิ้นจะออกเนี่ยนะ พระครูอภิวัตรเด้อกะ พี่ว่าท่านมหาไป เจ้า ท่านพระครูเปิ้นเหนื่อย กำลัง ใจนะเจ้า เออ แล้วก็ท่านอาจารย์มหาเปิ้นก็เลยโทรศัพท์ แล้วก็บอกให้เปิ้นเขาอวยพรให้หลวงปู่นะ โอ้ ว่าตุ๊ลุงเขาก็ไปมัดมือเปิ้น เจริญปอน เจ้า กราบนมัสการเจ้าตุ๊ลุง โอ้ แม่สุข แก้ว เด้อ แม่สุขแก้ว ศรีละนอน ศรีเตี้ย พระองค์ละปุณเด้อ ติดตามตั้งแต่ตี 3 แล้วมานะ โอ้โห เจ้าเลย โอ้โห ธรรมดาเจ้า และเจ้าฟังเปิ้นโทร โอ้ อดบ่ได้ก็กดเข้ามา เออ ดีครับ เจ้า ฟังตุ๊ลุงก็ม่วนดีเด้อ พวกเจ้าก็มาอยู่ เจ้า บุตรฟังถ่ายทอดสด บุตรถ่ายทอดสดเนอะ บุตรนะ เจ้า บ่ายโมงเป็นต้นไปถึง 3 โมง ขอบคุณเจ้า แม่เนอะ เจ้า อ้าว กราบไหว้สาเด้อ ขอบคุณ สาธุ สาธุ เจ้า บุญมาหยุ่นๆ ก็เดี๋ยวทำสายสุดท้าย เจริญปอน โอ้ กราบไหว้สาท่านมหาประโยค โอ้ สายบุญ นิมนต์ครับ โอ้ มันติดแล้วก็เป็นไง เออ เปิดไป หลวงพ่อมานิด วันนี้วันพักนี่สายมานี่ยังหาฝนเนาะ นั่นนะ โทษ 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 โอ้ บุญญาบารมี เสียงตามสายดังเนาะ ขอบคุณเนอะ พวกก็จะประกาศแถม อันเจ้าว่าโทษตกบุญแม่บุญ เกือบลืมมาปะโท โอ้ หมู่เดียวกัน เออ เกิดตึงวัน พวกประกาศแถมตึงวัน เปิ้นจะได้มาหาการุณิกผู้ใหม่นี่มันเป็นอย่างเงี้ยนะ ได้ฟังลุงยองนี่บุญอยู่ด้วย อารมณ์ดีด้วยเนาะ เขตเนาะ เออ ได้ตึงคติธรรมเลย ตึงกำอู้กำจา ฝันพอเซลก็ได้ด้วย เออ ได้กัน ได้กัน เฮ็ด ฮอบนะ เฮ็ดฮอบบ่ต้องฝันหาตัว ฝันหาตั้งบ่ทั่วบ่เขือบ่ ก่อนเด้อ แม่นน่ะ แม่นน่ะ วันนี้ก็เขาไม่จ้างกันเนี่ย ถ้าจะมาเอาฮอมบุญมาได้ตอนหน้าฝนเนี่ย มาเก็บเห็ดออก โอ้ ตลาด เลย โอ้ ป่ามันได้หมดน่ะ หมดน่ะ ป่าเห็ดได้หมดน่ะ เฮาหลวงพ่อ โอ้ บ่ เดี๋ยวนี้เห็ดลงหมอกแล้วนะ โอ้ แต่กะ เฮ็ดลงมาแล้ว หน่อมาแล้ว ยกขบวนมาเป็นตับเป็นตับ ก็มันเป็นธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นแล้วเนาะ อาหารตามฤดูกาล อาหารตามฤดูกาลของนิ่มวิถีที่พยายาม กินอาหารอายุสั้น จะให้เอาอายุมันยืนยาว ถ้ากินอาหารที่มีอายุมันยืนยาว เฮาจะสั้น เพราะว่ามันใส่ เออ แต่ก็นะ มันเป็นสาร พิษ เก็บได้เป็นเดือน เออ ถูก ต้อง ก็ ไหว้สาพระพุทธเจ้า ไหว้สา ทีนี้ ว่าพวกอย่าไปลืม ว่าพวกอย่าไปลืมประกาศนะครับเด้อ โอ้ ถึงวันนึงกะ ถึงวันนึงกะ ครับ ไหว้สา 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 อ้าว ขอหยุดที่การยกหูกันเนอะ ศรัทธา เดี๋ยวมันจะล้ำเวลา เปิ้นท่านพระครูจะต่อจากตุ๊ลุงเนี่ยเนอะ ยายน้อยกาดนัด แม่ครูลาวัลย์กุยคำ อันนี้ก็อาจารย์ภาษาไทย แล้วก็มีแม่จันป่างิ้วเนอะ หลวง ปอนันอ้ายแพร่โป่งเนอะ ปอนันอ้าย ยายพรร้องวัวแดงสันกำแปงเจียงใหม่ หลวงพ่อกฤษปางโม่ นะ ไปบิณฑบาตแล้ว แม่ศรีทร หนองบัวชัยปราการนะ ปอนันประเสริฐ นาน้อยนาแดงจังหวัดน่าน ป้อบุญตันป่าไร่จากเจดีย์สามยอด ป้อแม่สมจิตเนาะ นันตารามฝาง แม่พิมพ์ป่าแดดในเมืองเนอะ ป้อน้อยบุญปั่นมโนครเสาหินฝางเนอะ แม่เสาวลักษณ์ชัยปราการนะ สามเณรเอาหลักปัญญานั้นประกอบมาสรุปธรรมโตย แม่ดวงดีน้ำลัดเนาะ จอมตอง แม่พลอยสงน้ำพระดำ แม่พลอยบ่อสร้าง แม่ปราณีนะ อันนี้แม่ปราณี เปิ้นอยู่ตาตุมหลายปีเนี่ยเนอะ ปอนานปั้นเนอะ อินมาศ ปอจานวัด ทาดอนชัยจากอำเภอแม่ทา แม่สายพินกัลยาจากทุ่งซ่าน อันนี้จังซอประจำคืนเนาะ แม่น้อยอุดรดี บ้านไร่นาน้อย ลำปางนะ แม่สมผัด แม่ย่อยสันทราย อุ้ยอิน แม่สาบสะเมิง ลือกับยองปิ้นพี่น้องกัน แม่จันเรือนใสนะ เวงตาการ นะ แม่จันสมมณีจักร หลังกาดแม่สาว แม่สุแก้วศิลาพรจากศิลาพร แล้วก็หลวงพ่อมานิษฐาวโร สำนักสงฆ์หอมบุญปิดท้ายนะ ขอบคุณกูเสงกูสายเนอะ ไพต้มต้อมเต้น ผู้ก็มาหันใหม่เนาะ ผู้ตุ๊ลุงก็มาอยู่เนอะ วันนี้ก็ไปปะกันที่วัดพระธาตุโขงขาวเนอะ วันนี้ก็งานบุญวันคำ ขอบคุณเราอนุโมทนาสถานีวิทยุทุกคืนด้วยเนอะ ผู้ปะกันใหม่ จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง